Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu kedei rinsa Marasam News ne Zeme ku ne teiwang gai de lei. Bangladesh ge zinai Hashem Food and Beverage Factory ketew kesak zai machi dui teleu pat bam Rupganj ge heki lui hemi tauchu ze mina hang 52 ria â chai di lei zai mina hang 50 si â hezam ze reuke la lei ze police ne sa lei. Avant-garde, tingkum 14 heleume napoine Harvey, Louisiana, US me ne National Spelling Bee Championship lu ni lei. Avant-garde basketball kantha chibe pui, pa ne kedei perei gu mâ tewchibe heto Guinness World Record lochum basketball dribbling ge lu pui de lei. Avant-garde ne railangbe tew ze America, Africa citizen tew de Spelling Bee Championship ge ngam railang ri lei ze sa lei. Afghanistan security official, sipai asaibe ne sa ze, Talibanme gu sipaime ramme Afghanistan kedei border tai ramme Iran, Tajikistan, Turkmenistan, China nai Pakistan tai ramme penui ne ngamwang ze Afghan kedei teikam de lei. Pelam â ne anui ne chi lei, US zai NATO, North Atlantic Trade Organization sipaime ramme tingkum 20 bam gai lu chang tatchu di dage penui gu sipai nsunwang di de lei ze Afghan sipaipeu ne rang lei. Pakenabe tew ze India gu nsa Marasam News ne teiwang gai de lei. Union Health Ministry ne zinai sa ze tourist spot pebâm ngau i bam ramme let chu rai dege, piratetme mina kekieme mask kai mak zai COVID protocol sai sui makbe ngau lu ze ning hereu lei ze kecheu lei. Zika virus railangbe India ge tew ze Keralame du mina hangkat tu test tewpat lei ze sa lei. Kerala State Health Minister Veena George ne sa ze, mipuimi tingkum 24 pe pum ripui tai gene aipau Zika virus te test tewpat lei ze kecheu lei. Zai Thiruvananthapuram ge mina hang 13 du num sia ze penui gu sample lu gai lu ze National Institution of Virology Pune ge result pat hangku la lei ze government ne sa lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zimai positive test tewpatbe 43,393, mina gadime riak tew ze 912 ze gadi lei kecheu lei. Naka tew ze India ge COVID-19 case load, COVID gene nra bamme tew ze 4,58,727 zai, COVID vaccine kaploi lume tew ze crore 38 ze 89 kap vaccine kaploi lu de lei ze kecheu lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, namai gene chu ze Manipur ge door to door kelak ki leine ge tat lu ze COVID-19 test chu gu de lei ze sa lei, zai ketew kesak COVID care center nai reheuki ge bamme leine du â government ne pei gu lei kecheu lei. Kappa COVID-19 variant kecheube COVID-19 rarit pezet kechambe zinai ngkane Uttar Pradesh ge mina hangna du test tewpat de lei ze Union Health Ministry ne peichi gai de lei. World Health Organization ne sa ze COVID-19 Kappa variant ze railangbe tew ze zikum ka hebai keu 2020 ge India gene tewpat railang lei ze kecheu lei. Kedei perei ge kanthabe sporting news Marasam News ne teiwang gai de lei. Copa America tingkum 2021 third place hang kanthabe namai tingchu Peru versus Colombia ge Colombia ne Peru du 3 nai 2 ne third place hang ngam ni de lei. Copa America tingkum 2021 final match Brazil nai Argentina hezie kereu kat ntak mai chu mai tingchu kunta 5 pi ge kantha gu lei. Europe Cup tingkum 2020 final match England nai Italy hezie langkereu kena mai hema mai tingchu ge kantha gu lei. Marasam News pie gai zai ngking gai nime leine du tuâ de lei, nggia ze like, share, subscribe tew gai lau.